जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत हे आप मन के मोर यूट्यूब चैनल राजरानी सीजी व्लॉग में। आशा करथंव आप मन एकदम बढ़िया, स्वस्थ, मस्त हव। मैं भी बढ़िया हंव संगवारी हो। तो अभी ना दे करा मंदिर के फिनिशिंग वाला काम चलते हवे। मैं ह ना बहुत टाइम के नहाए रहेंव, लेकिन कपड़ा ल नइ सुखोए रहेंव। काबर संगवारी हो, काबर के एती धान वाला काम चलत रहिस हे, तो पूरा धूल-धूल हो जाही जस के तस करके। तो अभी सीधे सब लागे, सब धान मन बोरा म डला गे हवे अउ झाड़ू-वाड़ू भी लग गे। तो अब मैं ओती सुखो के आथंव, ठीक हे। एकर मन के चलत हे काम, तो अभी आप मन व्लॉग में बने रहव, एती पूरा रखाय हे दे ना। चलो पास चलथंव, अइसे नहा के जाल लग गे, ऊँच में रखाय हे काबर के एती दिखाथंव, मतलब पानी ही निकले, ढार बनावत। देखो अभी पूरा फिनिशिंग हो जाही तब अच्छा दिखही। पोछा फेंक दे, हे ना। अब एक गमला में तहन पानी ऐसे गिरही, काबर कि पहिली ना पानी ऐसे नीचे में गिर जाय त फिर कोई मतलब नइ होय, तेकरे सेती अब गमला में जाही ऐसे पानी हर। एती नीचे म गमला रखाय हे। सुखान दे ओला, रुक ना अभी। कती बंद कर दे। पुट्टी मन ला भरत हवे, क्लीनिंग फिनिशिंग वाला काम चलत हे। चलो, मैं हा कपड़ा मन ला अपन एती बाल्टी में रखाय हवे, चल सुखो लेथों, आप मन व्लॉग में बने रहव। हमके आगे हो एक बार बोरा मन ला, अब मैं सुखो देथों कपड़ा मन ला। ये मन ला कालीच धोए रहेंव, पैरदान मन ला, ये मन हरा देथों। वैसे बाहरी हवे अभी, तभो ले साफ हवे, तभो ले अपन तरफ से क्लीनिंग करथन। चलो। इसने-इसने मोर कर दू ठन स्कार्फ हे सेम-सेम ना, त मैं कंफ्यूज हो जाथंव कि आज गंदा, एला धोए हंव कि एला धोए हंव, इसे भी कंफ्यूज हो जाथंव, दोनों सेम हे, पता नहीं। तो अब मैं धोए वाला अलमारी में रखहूँ अउ साफ वाला बाहर में रखहूँ, ताकि कंफ्यूजन मत हो। साड़ी हे तो सुखावत नइ बने का, ये पूरा जमीन में हे तो गंदा। निचोड़े भी नइ रहेंव तो अच्छा से। चैन में एकदम करंट मारे तो लागिस चैन में। पानी ह निकलही नहीं तो सुखाही कइसे? निचोड़बे तभे तो सुखाही। संगवारी हो, तो मोर कपड़ा मन ला मैं सुखो देंव। अब मैं देख ले, छोटे से रास्ता बनाइस हे रे पतिदेव हा। एक बेर एकदम कूद-फांद के आए हंव, लेके गिर जातेंव, देख एक लंग गिरिस हे ओला धर के। चल, चल, थोड़ा नीचे खाबो-पीबो। आप मन व्लॉग में बने। संगवारी हो, मैं अभी इंडक्शन में करत हंव गरम पानी। बहुत सारा संगी मन के कमेंट आथे कि दीदी तुमन इंडक्शन यूज नइ करव, खरीदे हव लेकिन। तो हाँ, हमन नइ करन ज्यादा यूज, मतलब बहुत कम करथन, बहुत इमरजेंसी में। तो गैस में ही सारा काम होथे। तो पानी होगे गरम, अब एमे ला डाल देथंव। दातिल देगा। तो मैं खाना-पीना खा के ऊपर आ गे हंव अभी। एकर काम चलते हे अभी तक कंटिन्यू, त फिनिशिंग चलत का अभी? फिनिशिंग चलत का? तो चलो चलथन ना अपन ना, मोला कुछ जरूरी चीज भी याद हे, बाद में भुला जहूँ। दरवाजा ल ऐसे खोलथों मैं ह ढकेल के। तो। संगवारी हो, आप मन ला बाद में मिलथों, काबर के अभी मोर कुछ इम्पोर्टेंट काम करना हे अउ काम निपटाए के बाद मिलथों, ठीक हे? संगवारी हो, तो अभी मैं आ गे हंव नीचे, अभी शाम के बेरा हो गे हवे अउ सूर्यांश ओती खेलत हवे अपन संगवारी करा। मैं ए कर बनात हंव अभी चाय। अब एती ए मुरकू पापड़ मन ला तलहूँ संगवारी हो, काबर कि शाम के टाइम कुछ ना कुछ चटर-पटर खाए। अउ सूर्यांश हा ना, मतलब बप्पा दीवाना हो गे हे, जब से गणेश पक्ष आए हे ना तब से बप्पा दीवाना। अउ देखो का बनाए हे तेला सूर्यांश। ए का हरे बाबू, ए हा, ए का हरे? हाँ, बप्पा ए। अउ ए हा, ओ दे डीजे। ए हा बप्पा हरे संगवारी हो, ए डीजे हरे। अउ ए नीचे का हरे? चक्का वाला हा। ए दे, गिर गे बाबू। मोटर ए कथे। ओ, एला का बोलथे? देला नहीं, बप्पा ए कथे, ठंडा करे बर लेगत हों कथे। अउ एला डीजे ए कथे। अउ कहाँ लेगथस बाबू? बप्पा ला कति लेगबे? ठंडा करे। ठंडा करे बर कति लेगबे? ठंडा करे बर। तरिया मा कहाथे। कति? गाड़ी मा। गाड़ी म बइठार के लेगबे? कामा लेगबे? मम में लेगहूँ कहाथे संगवारी हो। ए दिन भर बस उहीच ला खेलथे। ओला बप्पा बना हे, ओला डीजे बना हे, ओला गाड़ी बना हे। मतलब उही इसने दिन भर मम में लेगहूँ ठंडा करे बर कहाथे। तो चलो, मैं ह ना, चाय ला कर लेथों, नहीं तो अउट जही। संगवारी हो, ओह ना, घर के भगवान मन ला ठंडा करे बर लेगहूँ तरिया कथे ओ लइका। जब से दुर्गा माता अउ गणेश पक्ष में विसर्जन होवत देखे ना, तब से ना वो घर के सबो भगवान ला मम में लेगबो कथे ठंडा करे बर। तो चलो, आप मन ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहव और मैं एला फ्राई कर लेथंव, थोड़ा एला बंद कर लेथंव, नहीं तो अउट के जही। ये दे किचकन हो गए संगवारी हो। लेकिन चलो ठीक है, मोर लिए पहिले ढाल लेथंव। संगवारी हो, ये रहे चाय और ये रहे मोर पापड़। चलो चलो, तो चलो अब चलथन टीवी देखते हुए पीबो चाय। वीडियो में कंटिन्यू बने रहो और मिलथन। ए दे संगवारी हो, देखना म्याऊँ ला कैसे पाए हे सूर्यांश। अब एकरे करा चिपक जाथे बिल्ली, खाए ल रहथे अच्छा अच्छा खऊ, की के ना बाबू, सब खऊ मन ला खवाथस, नहीं तो। ओ तो भागत हे, बुला आ का। माऊ का। आजा। ए, भोला, ओ लइका, कपड़ा गंदा होही, उठ, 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 उठ। कपड़ा गंदा होही। ए अपन खऊ मन ला खवाथे, तेकर सेती आके एकरे गोदी में बैठ जाथे। ना बाबू। सेती आ भाजी मन ला कती कती फेंकत हस सब ला। देख। एला का भाजी बोलथे? कुसुम ना? मैं लहसुन कहने वाला रहे हूँ, अभी भुला गए हूँ। लहसुन भाजी कहि डरे रहतेंव। ए, एती ला बप्पा वाला। एती ला, एती ला। अभी मैं खाना पीना बना चुके हों। अभी तो कटिंग होवत हे भाजी अउ ये सुबह बनही शायद तक, पता नहीं। एकदम मस्त है, दिखत हरा हरा। ये दही, ये दही, ये दही। चला, आ जा। सूर्यांश। भाजी देवन दही, ओकर नहीं। कते? का साग हे बाबू, देख तो। मटर अउ नवल गोल बने हे आज। आलू टाइप दिखात हे। दे बेटा, मम्मी दे। हाँ, दे, वो दे तो ना, वो दे राजा, दे। जल्दी ला, नहीं तोर भात ला खाबो। जल्दी खा तोर भात ला। अर्जुनी आगे हन कहाथे सा, बलौदा, बलौदा हम कहाथे। गाना चलत गा। तो अभी रात के बज गे हवे कतना, 11 बज गे संगवारी हो। अभी एतना पूरा ठंडा ठंडा पानी से मुंह धोइस हवे, पता नहीं एला ठंडा लागिस कि नहीं। वैसे बहुत जड़जुड़हा हे, लेकिन अभी पता नहीं इतना हिम्मत कि इतना, वो भी इतना पूरा भीगा भीगा पानी। तो दिखात हों जी तोर चेहरा ला, दिखा ना। देखना संगवारी हो, आईना में दिखात हों आप मन ला, है ना। और अभी हमन, मतलब सब कोई घर के मन खाना पीना खा डरे, मैं भी खा डरे हूँ। अउ ये बस नई खाए हे, बाद में खाहूँ करके नई खाइस हवे, मतलब बुलाए बर आए रहूँ ओला 9:30 बजे। आज थोड़ा कन लेट में खाएन, काबर कि पापा मन ह बाहर गे रिहिस हवे, त ओमन आ लिस हवे, ओकर बाद खाएन। 9 बजे खुद आइस हे तो हाथ पैर धोत ले थोड़ा टाइम हो गइस हे, मैं बुलाए बर आए रहूँ 9, 9:30 के। तो नई खाँव अभी, बाद में खाहूँ करके नई खाइस हे। अब पता नहीं खाही कि नहीं खाए, अभी तक तो खाए नहीं। बता ना जी, खाना खाबे कि नहीं? हाँ, चलो आज के ब्लॉग ला करथन यहीं करा एंड, ज़्यादा लंबा नहीं करों। आप मन ला कैसे लागिस कमेंट में बताओ, अच्छा लागिस लाइक कमेंट शेयर कर दो, चैनल में नवा हो तो सब्सक्राइब कर दो। मिलथन एक अच्छा से नए ब्लॉग में, तब तक ले जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, बाय बाय, राधे राधे।